Меньше? Да. Neçe kerek уже 20? Да. Чайруз кыт. Ауаъа аджв дахӏван хӏаща акыт швынцара андагв йаххых – йхӏван. Чайруз? Акытква. Машаллах, уже пшдзахатӏ йсчважвузтын. Чӏыхвта зымгӏва. Щта, щта. Ауат. Тэрэз бхӏваз. Ари Инджиглогта йасырпшуа йакӏвпӏ акыт Чайруз хӏва ахьызта ауаъа хӏцитӏ.